باہر چیک کرو۔ تے ساݙے خوبصورت جے ولاگ دے اُتے انجوائمنٹ کریسو۔ اوئے ہوئے، چیک کرو، ظلم زاریہ خراب ہن، چیک کرو۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اوئے ہوئے۔ چیک کرو، ہر سائیڈ تے چیک کرو۔ تہاݙے بھرا نے تہاکوں ایسا سین ݙکھاوݨے بونڈر دا، بونڈر فنائی پٹیاں دے۔ اوئے ہوئے ہوئے، چیک کرو، ہر سائیڈ تے تباہی لتھیاں دی ویور۔ کیا کر سڳدے بندہ؟ کجھ وی نہیں کر سڳدا۔ اوہو ہو، ایمرجنسی، ایمرجنسی ناقص کرݨ کیتے کہ بلڈنگ شلڈنگ ہر چیز ختم کر ݙتی ڳئی ہے۔ ہاں جی، اے ہنیری ہے کہ جو بادل فل آ ڳئے نے بیک سائیڈ تے۔ کلیلا چڑھنی ہے۔ لو ویور، ماشاءاللہ، اللہ محمد رسول دے ناں توں کر گھدے اڄ ول ولاگ شروع خوبصورت جیاں، اور میں تسبیح پڑھدا ٻیٹھا وی، میرے ذہن اچ آ ڳیا ہئی کیونکہ میں ولاگ شروع کینا کیتا ہئی۔ بسم اللہ دی برکت، کر گھدے ولاگ اڄ ولا شروع، کیونکہ ساݙے سرائیکی وسیب دی سخاوت ہے، ساݙے سرائیکی وسیب دا ماحول نہ آوے تے آیا آیا آئے تھی نہیں سڳدا۔ تے باقی ویور، ماشاءاللہ چوک تے پہنچ آئے سے، ساݙیاں رونقاں بہرحال ہن ہر سائیڈ تے۔ بھرا تہاݙا ریڈی شیڈی تھی کے، رات آ ڳیا ہئی طوفان ول 8:30 بجے دے دوران، تے بھرا تہاݙا مٹی بھبوت ہو ڳیا ہئی، رگڑا ڳیا ہامی جیویں کہ رگڑیجݨ دا حق ہے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، ول لش پش کر کے، ریڈی شیڈی ہو کے، صفائیاں سفائیاں کر کے، ماحول بݨا کے ول ٻہہ ڳئے اساں ماشاءاللہ کھوکھے تے، ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی اساں آکھے ول اساں ہݨ اپݨے پیارے جے ویوراں کوں یاد کروں اور انہاں دا حال پوچھوں۔ امید کریسوں کہ تساں سارے تندرست ہی ہوسو، امید کریسوں کہ تساں سارے فٹ فاٹ ہی ہوسو، امید کریسوں کہ تساں سارے یس ہوسو، اوکے؟ تے باقی ماشاءاللہ اساں وی یس ہیں، ایویں سمجھو کہ اساں وی اوکے ہیں، اوکے؟ شکر تے الحمدللہ۔ تے باقی جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ 10 محرم وی شروع تھی ڳئے، 10 محرم دے صدقے اللہ پاک ساݙے ولاگ کوں وائرل کرے، اللہ پاک ساݙے برکتاں پاوے، اللہ پاک ساݙیاں مشکلاں پریشانیاں دور فرماوے، اپݨے نبیاں دے صدقے، اپݨے سوہݨیاں دے صدقے رحمتاں عطا فرماوے میرے پیارے جے ویوراں تے وی۔ ٹھیک ہے ویور؟ تے باقی ماشاءاللہ تہاکوں اللہ پاک تندرستی ݙیوے، صحت دی بادشاہی ݙیوے۔ جیندے ݙکھ ہوندن، ݙکھ دا پتہ ہوکوں ہی ہوندا ہے صرف، کیونکہ میکوں ݙکھ ہے، میکوں پتہ کہ میݙے ݙکھ دا کیا ہے۔ تے باقی تہاکوں ماحول اڄ دا انجوائے کرویسوں، اڄ دا جو وی ساݙے کلچر دے نال، جو وی سارے ڈے دے نال نال ہوسی، تہاکوں اساں انجوائے کرویسوں، ٹھیک ہے؟ کہ جیویں کہ چھوٹے چھوٹے ٻال انجوائے کریندے ودن سائیکلی تے، ایویں ہی تہاکوں اساں انجوائے کرویسوں سائیکلاں تے، ٹھیک ہے؟ تے ایں سائیڈ تے بزرگ ہوری ساݙے لڳے پئے، پیچھے کم ماشاءاللہ سارے کول دھوڑاں شوڑاں دے، لکڑ دا ٹال وی، دھوڑاں شوڑاں دے، لکڑ دا ٹال وی دھماکے دار ہے۔ ہر سائیڈ تے ماحول پھبا ہے، ہر سائیڈ تے ماحول انجوائمنٹ ہے جو خوبصورت جیہیں۔ شہزاد بھائی وی آ ڳئے ہن بائیک اپݨی لے کے خوبصورت جیہیں۔ اللہ خیر کرے۔ تے باقی میں راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ اڄ دا ولاگ مزیدار اتھاؤں شروع کریسوں۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں سارے یار دوست احباب صاحب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ فیس بک پیج، یوٹیوب چینل کوں لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو اور اپݨی محبتاں ونڈیسو، سارے ولاگ کوں واچ کریسو۔ بس تہاݙے واسطے ریکویسٹ ہی ہوئے، نیک مہینے، نیک ݙیہاڑے، 10 محرم دے صدقے صدقے ساݙا ولاگ کریسو بہرحال جلدی جلدی، اوکے؟ پاݨی بھجن میکوں وی پلاؤ اور پاݨی پرندیاں دے اوندے چ وی پاؤ۔ پاݨی ݙیکھو سارا میلا تھیا پئے۔ پاݨی چینج کر کے پاݨی دا مگا ٹھڈے پنگے پاݨی تے پاؤ انہاں واسطے کہ جیویں اساں آپ ٹھڈے پاݨی پیوں، اونویں ٹھڈے پاݨی ساݙے پرندے وی پیون۔ تے باقی ماشاءاللہ سنگت راہسو تساں نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ ہݨ تہاݙے نال آسوں اساں، جتنی دیر تساں ساݙے نال ہوے، اتنی دیر ہی اساں اپݨا پیار ݙکھیسوں، اتنی دیر ہی تہاکوں چل مستی کرویسوں ولاگ دے اندر اندر، اوکے؟ تے باقی یار تیݙیاں خیراں ہوون۔ تے اے ہے شہزاد دی بائیک، کیا بات ہے، نواں ماڈل شہزاد صاحب نے رکھا ہوئے، 10 پہ 10، بمبو جمبو۔ ہا، خیر ہووی۔ ٹرین گاڑی ویندی پئی ہے ویور، میں آکھیا تہاکوں ویو چیک کراواں، ایݙو چھوہر سپیڈو سپیڈ ویندا پئے، کن ڳیا؟ او ویندا پئے وے۔ انہیں ٹرین گاڑی تے چڑھݨا ہے، انہیں چڑھ کے تے پتہ نہیں کتھے پہنچݨا ہے۔ او تیری خیر۔ دوڑ لا اے، دوڑ لا، دوڑ لا، ٹرین گاڑی تے چڑھݨا ہے ویور۔ ایݙو ٹرین گاڑی ویندی پئی ہے، ایݙو او سائیڈ تے چھوہر ویندا پئے، چیک کرو سامݨے، کن غائب تھی ڳئے ول۔ او مکالا تھی، دوڑ لا، دوڑ لا، او ویندا پئے وچ ویور، انہیں ٹرین تے ونڄ کے چڑھݨا ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ مال گاڑی ویندی پئی سامان والی اے سائیڈ توں، تے او ویندا پئے وے، او چیک کرو، او ویندا پئے وے۔ اے سامݨے او، اے اس جگہ تے پہنچ ڳئے وے، دوڑ لائی ویندے پئے، کتے اتھے ونڄ چڑھسی۔ اچی جگہ ہے نا، اتھے ونڄ کے چڑھ ویسی، اے سامݨے ودے، اے ودے وے تھیا۔ انہیں ٹرین گاڑی تے چڑھݨا ہے، مال گاڑی تے چڑھسی، پتہ نہیں کس ٹائم ونڄ چڑھسی۔ چڑھ، دوڑ لا، دوڑ لا، سال۔ تے باقی ٹرین گاڑی وی ویندی پئی اوں سائیڈ تے، اوئے ہوئے ہوئے، اللہ۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، باقی سنگت جیویں وی تہاکوں پتہ ہے کہ ولاگ سارا جمبو بݨدا پئے تے تساں وی راوݨا نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، اپݨا پیار ݙکھاندے راوݨا۔ تے ٹرین گاڑی تے چھوہر میرے خیال ہے چڑھ ڳئے بیک سائیڈ توں، نظر تاں نہیں آندا پیا، کن ڳئے؟ ایݙے وی غائب تھی ڳئے۔ چلو لڳدا ہے چڑھ ڳئے، میکوں تاں ایویں لڳدا ہے چڑھ ڳئے۔ چلو میݙے خیال ہے کتنے سفراں تے ویندا پیا، اسے ڳالھوں ٹرین گاڑی تے چڑھݨا چاہندا، جو چڑھ ڳئے۔ تے باقی سنگت امید ہے کہ گرمی دا نظارہ فل گھندے پئے سو، نظارے دی گرمی تے گرمی دے نظارے فل ہوسن، اوکے۔ تے باقی اساں وی ماشاءاللہ ولاگ دی طرف دھوڑاں پٹیاں نے۔ تساں راہسو نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو سکپ کر ویسے تو سمجھ نہیں لڳݨی تہاݙے بھرا نے سٹوری کیا سݨائی۔ اڄ دا ولاگ ساݙا مزیدار دبنگ ولاگ، سلیم کھوکھے والے دا۔ میں آہداں چس چائیے ولاگ ݙٹھیاں سارے۔ سامݨے پیاز، ٹماٹر، آلو، مولی، گاجر والا آیا ہوئے۔ ہائے ہائے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ رونقاں گرمی دیاں سنگت۔ ہائے ہائے ہائے۔ ایݙو چوک کھل ڳئے، ایݙو دھاڑ ماڑ پے ڳئے، ڳݙیاں آوݨ لڳ ڳئے۔ اوئے ہوئے، اللہ اللہ۔ چلو کوئی ڳال نہیں، اللہ وارث ہے۔ کلیلہ چڑھنی ہے۔ ویلکم بیک سنگت، بھرا تہاݙا واپسی ولا آ ڳیا خوبصورت جے ولاگ دی طرف۔ تے گول گپے کھاوݨے تاں ساتھ بسم اللہ، نہیں تاں ولا اساں آپ کلے کلے کھاندے پئے۔ ساݙا وی آئی پی خوبصورت جے ولاگ، میں آکھے سنگت اڄ ٻیا کجھ نہ کرو تے گول گپے ہی لا لو۔ تے ولا اڄ سارا خوبصورت جیہا انجوائمنٹ ہے گول گپیاں دا۔ گول گپے کھاندے وے تاں آؤ ست بسم اللہ۔ حاجی صاحب، حاجی صاحب، کیا حال ہے ویسے، خیریت ہے؟ ماشاءاللہ، خیر ہووے سائیں۔ تے باقی سنگت، اساں ماشاءاللہ گول گپے لائی کھڑے ہیں۔ ہݨ تہاݙا انتظار ہے، تساں کھاندے وے تاں ست بسم اللہ، نئیں تاں ولا تہاݙا بھرا کلھا کلھا کھاسی۔ ایہ توجہ کرو، گول گپے جیڑھے نا سپیشل گول گپے ہوݨے، ایکوں سپیشل آکھا ڳیا۔ اماں کوں پلیٹ ݙیندی ہے، ایہ سنگت چیک کرو، کیا بات ہے! کیچپ وی لڳا، کیچپ وی ہوندے نا سپیشلی۔ ایہ سائیڈ سے نکلݨا کے نئیں، تے اساں بوتل کھول کے کڈھݨے ہوندے کیچپ سنگت، ٹھیک ہے، کیونکہ بلال بھائی دا ڈھکݨ چھوٹا ہے۔ ایہ ہو ڳیا کیچپ، ایہ ہو ڳیا سپیشل رائتا۔ میں سر حاضر، میں سر۔ لو، صحیح، حاضر سنگت، ٹھیک ہے۔ ولا کیچپ ایک دفعہ۔ آیا آیا آیا، ایہ کیا ہے؟ کھاندے وے تاں آؤ ست بسم اللہ، نئیں تاں ولا تہاݙا بھرا کلھے کلھے کھاسی۔ تاں میل گھنو ذرا، خوبصورت جیہی چس آوݨ۔ اوکے۔ کلوز کرو۔ اچھا ویور، گول گپے تہاکوں پتہ ہے کہ تہاݙا بھرا اپڈیٹ کیتی کھڑے، کھاندے وے تاں ولا ست بسم اللہ، نئیں تاں ولا اساں کلھے کلھے کھاندے پئے ہیں۔ لائی کھڑے ہیں، رونقاں وی برحال ہن ساݙیاں، ماحول وی ساݙا وی آئی پی تے بلال بھائی وی ماشاءاللہ آ ڳئے۔ تے تساں کھاوݨے تاں ولا ست بسم اللہ، نئیں تاں ولا تہاݙا بھرا، تے پتہ کہ اساں آپ کلھے کلھے کھاندے پئے ہیں۔ اے وی آئی پی خوبصورت جیہا اڄ دا چیلنج ہے ساݙا گول گپے کھاوݨ دا، ٹھیک ہے؟ جیڑھے کہ اساں کھا کے دن، اے ماشاءاللہ نماز پڑھ کے بلال بھائی آ ڳئے۔ انہاں دا ناں ہے بلال بھائی، سپیشل گول گپے والا، ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی ہݨ جئیں جئیں انجوائے کرݨے گول گپیاں دا، او ول پہنچو بلال کھوکھے تے، سلیم کھوکھے آلا، اوکے ویور؟ تے باقی ہݨ راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نئیں کرݨی، اے نئیں کہ مطلب کہ غلطی کر ونڄو، غلطی نال تہاکوں پتہ کہ کجھ وی نئیں لبھدا، اوکے؟ اپݨے پیارے سپیشل گول گپے۔ ہائے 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 ہائے، جنوں مزہ نہ آوے تے پیسے ولا واپسی، ٹھیک ہے؟ ہاں جی، اے نیری ہے کہ جو بادل فل آ ڳئے نیں بیک سائیڈ تے۔ ویور، بیک سائیڈ تے بادل آ ڳئے نیں بڑے زور دے، میں کہیا تھا، کیا بات ہے، اوئے ہوئے ہوئے۔ تے اللہ بہتری کرے، ݙکھے نیں۔ باقی چوک تے کھڑے سے تے رونقاں ماشاءاللہ برحال ہن ساݙے چوک دے۔ تے میں تہاکوں تھوڑا کھلے ماحول دا سین ݙکھاواں، انکل ہوری ایݙوں ماشاءاللہ دروازے شروازے چھکی پئے ہن، کم فل پھبائی کھڑن۔ میں آہدا کیا بات ہے، چیک کرو، ماحول ہر سائیڈ تے بݨ ڳیا، لڳدے کہ بارش اندھیری آ ڳئی۔ ہݨے کوئی انتظار نئیں، بالکل وی نئیں، فل ماحول گرم ہو چکا ہے۔ ہی گھنو بھرا تہاݙا باہر آ کے تہاکوں سین ݙکھیندا پیا ولاگ دا۔ کیسا نظارہ ہے؟ موسم اس سائیڈ تے بالکل کلیئر ہے، اس سائیڈ تے، لیکن اس سائیڈ تے فل بارش اندھیری ہے۔ میں آہدا اللہ پاک بہتری کرے، کیا بݨدا ہے؟ فیل تھیندا پیا تہاکوں کالا کالا، کالا کالا، کالم کالم، کالم کالم فیل تھیندا پیا ہوسی، ہے نا؟ لیکن چلو کوئی ڳل نئیں، آپاں دکان کھوکھا ساݙا فی الحال کھلا پیا، آپاں چلدے پئے گھراں نوں۔ تے شہزاد بھائی آسی، تے شہزاد بھائی بعد شہزاد بھائی اپݨے ولاگ ٹک ٹاک دا سین گھنݨ ڳیا ودے، فصلاں دے خوبصورت جیہے گرین گرین ماحول دے اندر۔ تے باقی انجوائمنٹ کرو، اپݨے بھرا کوں جلدی کریسو سبسکرائب۔ اڄ دا ولاگ تہاکوں میں آہدا چس ݙے ویسی، چیک کرو۔ نرے بادل آ ڳئے نیں، اس سائیڈ، بیک سائیڈ تے بادل ہی بادل۔ ہائے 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 ہائے۔ فل سین پھب ڳئے جیکوں آہدن پھبݨ دا حق۔ ولاگ دا سین گھنݨ کیتے کھڑ ڳیا میں ڳلی دے وچ۔ ٹھیک ہے، مٹی بخود کیا، چیک کرو۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ ایں باہر چیک کرو۔ ایں سائیڈ تے چیک کرو۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، اندھیر آ ڳئے ویور۔ باہر جیڑھا ہے نا، باہر دا سین دیکھو۔ باہر کجھ وی کائے نی۔ اس سائیڈ تے صاف ہے موسم ہالی، اس سائیڈ تے اندھیر آندا پیا۔ کے بݨسی مولا؟ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ تباہی لتھی کھڑی ویور۔ بھرا تہاݙا کھڑے ولاگ دا سین گھنݨ کیتے صرف سپیشلی۔ کیا بݨسی ویور؟ کجھ وی نئیں بݨدا۔ باقی محبتاں کریسو ساݙے چینل تے، ساݙے خوبصورت جیہے ولاگ دے اتے انجوائمنٹ کریسو۔ ہوئے ہوئے، چیک کرو، ہر سائیڈ تے طوفان ہی طوفان، ہر سائیڈ تے۔ ملسوں، راندے والے، ایک نویں ولاگ نال، غلطی کوتاہی دی دلوں معذرت، کریسو راندے یوٹیوب چینل کوں لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو۔ اڄ دا امید ہے کہ تہاکوں ساݙا ولاگ پسند آیا ہوسی، کیونکہ اندھیرے اچ میں پھس ڳیاں تے ہݨ گھر پہنچݨ دی تیاری تے بس اساں، پہنچاڑو ساݙے لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر دی۔ بھرا تہاݙے دیاں وعدہ اور یہ زلفاں ساریاں خراب۔ ایہ چیک کرو۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ چیک کرو۔ ہر سائیڈ تے چیک کرو۔ تہاݙے بھرا نے تہاکوں ایسا سین دکھاوݨا ہے بونڈر دا، بونڈر فنائی پٹی آندے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ چیک کرو، ہر سائیڈ تے تباہی لتھی آندی ویور، کیا کر سکدے بندہ؟ کجھ وی نئیں کر سکدا۔ اوہو ہو، ایمرجنسی، ایمرجنسی نافذ کرݨ کیتے کہ بلیڈنگ شیڈنگ ہر چیز ختم کر ݙتی ڳئی ہے۔ چیک کرو سنگت، اوئے ہوئے ہوئے، اللہ اکبر، اللہ، اوئے ہوئے، چیک کرو سنگت، باہر دا نظارہ چیک کرو۔ باہر تاں کجھ اس طرح دا نظارہ، کوئی چیز نئیں نظر آندی پئی۔ اس طرح دا، ملسوں، راندے والے، نویں ولاگ نال، غلطی کوتاہی دی دلوں معذرت، تاں فیس بک، یوٹیوب چینل کوں لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو۔ اللہ حافظ۔